Waama digge betote ogeet no dabbichina'ot Kafi Televizhiine kocoche saate haaneena'on yecha giddeta'on haaneena'on tokki ciirooch beddaha ittishna googi gedeemmo Marshet Sheeftaane no tokkit naboot. Shiichi haane qeoch no beshimmona. Biltsiginne paarti bi kotit shadde gommi daggooch indittinoona ikonomi ibaariyoona politikeechina'och wocho hakkimm gabine shuuneena'on gaawateena'o tunoon woraafe inde qeejjechino Dokter Injineer Nagash Waagesh gettetoone. Shallige dambittino ubbe kaattoona dicooch immi yabe qaaroona Biltsiginne paarti 5ne natti koce baaro woraafe daqqe ciire paanale ihaatiyo Boongi katamooch agite. Miret Maamich daakko beete. Shallige dambittino ubbe biltsiginnooch immi shalligoona paarti kottit 5ne natoon Boongi katamoocha woraafe daqqoona baareto tunemmona. Xoobon yibbaatoona qachit woraafe inde qeejjechino Dokter Injineer Nagash Waagesh gettitommon Biltsiginne paarti showe kotteet shadde kaattoon xaphotunit ikonomi ibaariyoona politikoona ebommono diplomaasi echina'on wocho hakkimm gabine shuuno shuuneto tunoon tijjitoone. Beshet uuche natina'o daggooch woddetollena'o danemmo gattoona daqqi daqqoona beet kuxina'o ibaare shuunoona ikonomi ibaariyoona politike meeti shuuneena'o shuuneto tunemmona. Beshoon wotta uumiye shuuneena'ona abbayachi gabo turiste shagexa'o ebommono goyoona kitaamite quyo uumiye shuuneena'oche qaawe teepho mocere becho leemaat tirufaatoona koridere uumiye shuuneena'o ikkochoona daacho koberete itoone. Dabbiyoono Kafi gude taate inde cekkichinoona Biltsiginne paarti koore kechi wulleeno doono Axnaafu Hayile bo qoodoona beshet uuche natina'o daggooch shuuneet shuuneena'o amo shaahibe togato shafetoone. Kotteet gooroche kotti hana bedday shuuneet wodde shuuneena'o beetete. Illab shuuneena'on no cinnemmona, ebi aaf ikonomi gattoon no dammona, ikke gattooch baachi. Shaahiyoochena goye gattooch baachi konjoche togatone. Biltsiginne paarti gin barbarit gattena'on gaache toommooch konjomi shuuna beete. Shaahiyoochena maayidine gattoona, turizimoona, industrina, ebomono wotta barbare gattena'on Tophiyooch, Tophiya ikonomi dicoon deebon hakkimmi, woy Tophiyan uumiyoon hakkimmi gattena'on gaachoona, and no beet daqqoona wodda shaddowa beet goorooch no beet getone. Ebiye maach wotta politikoono tuna gata wodde riformo giite. Politiko giiti riformena'och won tagettato, Tophiya maccoon ikkochimmi shalligo waan deebooch, woy ikka shalligo waan deebooch, goge paartin neecho, ebi politikoono giiti riformone. Ebiye maach wotta shere daqqoono giiti riformena'o beetete, shaahiyoochena fiti teqwamena'on riforme gede shuuno shuuneete, poolisoon riforme gede shuuno shuuneete, wodda duubet mooyina'on, siraate daggooch duubet mooyina'on tache shuuno shuuneete tunoniye no qoppato getona. Ciiroochino Biltsiginne paarti nayina'ona deggechino waane quye beete bo it shalligoono biriitoone. Aagate daqqoona, Afrika daqqoona Tophiyo hakkimm shaween hallo noon qaawe. Ikkino nooch beet shawe ikkene, areyo Itophiyene. Itophiyeen, Tophiyo no hakkemmo, yaabechoo tunabe, nayoo tunabe, nayoo tuniyaano deggechoo tunabe, barbare politike paartina'o tunabete, shallige barbaritino beemmo gaata bulla. Gin dicooch Tophiye naaf shiichooch ubbi ona tatoona ne xoobona shinkaawi. Ebine inde mooyo. Shaahiyooch nani shaweti qona bekke beeti shallige barbaritinoni giido ande bo qaawiyaach. Shallige barbaritinoni kitaamitoon gubbi wochimm shuuno shuuno qaawiyaach. Shallige barbaritino bi biichemmo xooboonani, yibbaatoonani. Politike irito bi biichemmo politikoonani. Ebich politike iritoon biishooch diggitin irito hallo qaawiyaach. Politike iritoon biishooch asho wuxo qaawiyaach. Ash dame ukko qaawiyaach. Ebom shalligo bee gaata andi yecheti dice kaatto, no kotiit goore madoona shago akkacho. Ebich no shawe ebi aaf wodda mallo biich beete, biich beet malle gaache qayoona gubboteet shawene. Tophiya andi bi beet daqqo beemo bi gabbayimm daqqo toonone bi beeto. Biich beet iqqo no cinna mana getone. Ebich no wotta maachi asheena'och woche waayoyena, boono hallibeet moon halloyena, noon wochi shalligo noon qaawiye, no kitaamitoon ciino noon qaawiye. Tophiyach beet macco ikke maccone. Yaw shiishoona baro hakke, noonoona baro hakke, gin biich beeti silen boono shaahon. Maccoon tohokki mashamoona, ibaariyoona, ikkittinoona, googoona shuuno noon qaawiye. Doyitina'o tunabe, goochecho tunabe, giixecho tunabe, ubbiyona, bi shawe dicooch, googoona neexo bi qaawiye immi shalligoona tawana beeto. Eb uuche natina'o daggooch shuuneet shuuneena'o sanadoona giddetina'o tunemmona eb giddet sanade toommoocho qoyite immechina'o gabinoona ihaateta xoobo tooccite. Biltsiginne paarti beshet uuche natina'och ubbe gattoona kuppe daacheena'on koberi ebi hakkoon qaaba bigme Tophiye macceena'och woraafe Biltsiginne paarti bi neexet 5ne natti baare qoodiyechina'o gettetete. Anteene Fiqaaduch daakko beete. Qoodechina'o boono immit qoyitoona beshet uuche natina'och Biltsiginne paartina shoowee ti qoona woraafooch bi deew shaddeena'ona shappe mooyina'o amo boono shaahi beeto gaata woraafe daqqoona ihaatiyo ogi beeto tunoon getoona and wotta ubbe gattoona gaawe shooween koco hakkimm shuune toommooch danhe itete. Shoyee xiqqee shaddo meeti kattoona gallaame gawaato beeto shaddoon koberiyo hakketona maccee daggooch erito getaa tiibeeti mooshena'on daqqi daqqoona biichi bewat paarti tunoono boono qoyitoona tijiteetam. Ebnawat shaddeena'oche konti guudo hanaach kejjenatooch guudoona kocee malloon bi danoo guudooch Biltsiginnee dacho tunoon getoona genje gooree konti maccee eecho tunee be yagoona woche bi danoon konti guudee qeejjechino doono Taakkele Tasfi biriitoonam. Biltsiginnee paarti bi gettitoon showooch gindi beeto tunoon tijoona ubbe gattoona gaawe shuuno gaawatee be woomoon gettiteetam. Boongi katemooch adaar doyee kechi goofee kotto, awuroppilaanee kashee xaa'e goofo. Eboommono shiichee gennee Zinnaash Taayach koree kaxoona goofeet Boongi daabbee faabriko giree katemee maccooch gaacoo immi beeto bi tuno. Beemi axxoon kettiyooch ooge heenecho tunoono tijiteetam. Eboommono Biltsiginnee paarti 5 natti shaddooch goyoona gommi xeppee umiyee gattoona maccee gaachittinoon xiishiyooch hakkiim gawaatina'o bekke beeto tunoono gettiteetam. Paarti dabbimooch beet shappeena'on taachooch maccoona tookki boyoona tiibeet shalligeena'o toommooch gooqee iihaatiyoon gedoona andi bekke beet shaddeena'on kuphii dabbiyo qaawiimmo tunoono shalligichiteetam. Qoyitee immechina'o dakkoona paarti 5 natti daggooch genneena'ochi gaachittinoona gaawe shuuraaro bekketo tunoona dabbimooch genno umiyoona kupho bi tunammooch koonjo immi shuuno qaawiimmo tunoono malletteteetam. Biltsiginnee paarti 5 natina'och tookki beemoona ekonomina politikee gattoona gaawe shaddee bi deewoon getoona dabbimooch beshoono wotta diggittino ubbe mooshooch inde mooyo bi tuneti qoodooch showee daggooch ikkikke kitaamitooch bekke beet diggittinee woroon koonjo immi taachoona macco diggoona keyi bi qeyemmooch diggo tunet beemoon bi beeyemmooch afichoy beshoon koonjo immi shuuno qaawihe iteetam. Boongi katemee qeejje Biltsiginnee paarti gurmaashena'ochi liigo guudoona woraafoona tookki baariyoona Biltsiginnee paarti 5nee natti kociyoon ciinnimoona Boongi katemoocha katemoon xallayee shafroon gawaateteetam. Ebi xallayee shafrooch katemee gurmaashena'ona bari baree shuunee daqqooch danee beet Biltsiginnee paarti yaabechina'o danee qoodeteetam. Hanoon qannayito Naasir Tamaamne, Tsiyoon Taaddalna giddemoone. Shafroon iibbaatoona qechit Boongi katemee hillee kantiibeenona gamiyee koree kechi wulleeno doono Firew Abbebi Biltsiginnee paartina Boongi katemee wodde shaddoon bekkiiti tunoono gettitone. Shafroon qoodeet gurmaasheena'o boono qoodoona ebi shafroona boono qoodeyo meeti gaacoon immit ooge malloone iteete. Hanach illa no paarti Biltsiginnee paarti 5nee natti kocee baaroon kabariyoona tizo maadoona tii no katemoon xallayaa noo beeto, no katemoon xallayaa noo muna wotta ooge ooge imiroone taawaaye beeto. Eboommono kitaamitee xallittino meeti gaacoon immi beeto tunoono gettiteetem. Kitaamitee xallittino, ikke kitaamite xallimmona muleemo xalloone, maayo xalloone, beemo xalloone, aredda dene seemona ine heeyo xalloon bi tunemmo. Ebich kitaamitee xallittino no bullich qaaweemo tunet qoodooch bulli obi kitaamitee xalliyo qaawe beeto. Shaahe gurmaasheena'ocho boono beshit wocho beetem. No showee gurmaasheena'o wotta besheemo bulli obi kitaamite xallayi muna no katemee xallayi mine. Katemee xallittino wotta gafooche jemmere kitaamitee xallittino. Bulli obi kitaamite xallayi gaata xallet katemo beemo negetoche bulli obi kitaamite xallayi be. Ciiroocheno Kafi guudee Biltsiginnee paarti gurmaasheena'ochi liigee wulleeno doono Taaddele Birhaani dabbin biriyoon immitoone. Yaw showee xiqqoona kotti Biltsiginnee paarti koceeti 5nee natoon timo tuniitena bari baree moosheena'on timo tunii ina baaree be yagite, and hana totta Boongi katemooch gurmaasheena'o tookkaa ana baaroona boo tunii ana katemoon xallayaa noo beeto hana totta xallayooche tiimoona and gutaqatooche kotti ina qojee shiillooch kaacheeti gurmaasheena'on tuneba, showee geeneena'on tuneba, gibele yaabechina'o tookkii getena giye mixoobo beete, ebi gii beeto illa yaw no paarti koceeti 5nee natoon koonjo immi getena paarti koceetooche kotti ina and beddaa amo shuunete, ame gaamoyina'o beetete, ame shappeena'o beetete ibeet moon wotta maccoona tookki ihaateyet macco waaneti ibeet moosheena'on timo tuniyet yame qeexxo tuniyet paarti shuunooch bi giyemi kaattoon taachoocha getene baaroon timo tunii getena xoobono tuneba, bari baree ispoortono tuneba, xallittinono tuneba timo tunii ina baaree be yagii beeto tunoono illa ebi beddaana. Hanaach toocoone noo tuniyemmo ibeeti shalligoone taawano beeto. Eboommono gurmaashee gaachittinooch diibeet shuuraareena'ono gettitone. Paarti gurmaashee paartiine bi gette beeto. Wotta ebin wotta shuunoona xiishitone geetone. Illa aabi aabi beet gurmaasho beeto amooche beet moon illa bulli noona ciinnaa be noo waati gooroone beeto. And wotta hin Biltsiginnee paarti waato gub gurmaasho beeto amooche. Amo gaachee beete? Ikonoomina tuneba, maabaraawi tuneba, poletikona tuneba gurmaasho amo gaachee beete ii beet mooyon gaawuchaa no qoppemmona illa gaawe shuuneena'o beetina'one. Ebommono wotta illa andi showee tiqqoona gurmaashe haddoon no ciinnemmona wotta shuune mallo hallii geta bulle gurmaasho shaggite iina qoppo shappoone bi tuneemmo. Shuune mallo hallee beeto bati halliyaane gurmaasho beetone. Ebin wotta mashaamii ina tachii beena, gurmaashon wotta ihaatii beena, mashaamii beena, shalligo shaddii beena kaamet kaattona shuunoch bi giyem shuunon koonjommi shuunee beet mooyina'o beetete. Ebin timo no tiimmaa no gude daqqona betene dubbiyeena'o tuneba kateme qeejjeena'ona koonjommi boono shuunee beet ikko shuune gurmaashoch shuune malle halloone. Ikkino no guujjera doono Dokter Xeqilaay Dokter Abiy Ahmed tiijjiti dundo beete, ikko lemaat turufaato getti bo kottiti shuuneena'ooche timo tunii ina gurmaasheena'o shuunee beeto baakke noore dichoona tuneba, gijje shiijjoona tuneba, ino noochi guude daqqoona gurmaasho showe doonjitino xiisho qaawihe getena maggi akkaaboch gurmaashoch beddana showo immi getena shuunee beet mooyina'o beetete. Goye gattona shuunoch giit gaannechina'on degona woraafe uumiyona diccito mooch boono qoode henoon boono kechemmoch tuniyo qaawe beeto tuno gettete. Woraafe goye beero goye gattona shuunoch giit gaannechina'ona tookki booye xoobon geddite. Daakke sheqqo beete. Gattoon goorechona daachecho tuniyoch barbare degeena'on gedo qaawimmo tunoon tiijjit woraafe hillee qeejjechinona goye beere wulleeno doono Maasresha Balaachi qaawitinnona daachecho tuniyoch ubbiyona biqelli degoon geddemmoch echetone. Woraafechi ikonoomikon diciyoch gaachecho tunoyich gattona koceet wofaashina'och heeno gamno tunoon wulleeno tiijjoona kuppe ga'eena'on dabbiyoona nire ga'eena'on tacho qaawihe iitone. Woraafe qeejjechino Dokter Injineer Nagaash Waagesh bo biriyoona woraafe ubbe hinne shaddoo quyeemmo goye gattoona shuunee beet shuunoon daachecho tuniyo hakkii gaatana iito tunemmona ebich daachittinoch qiicco gedo qaawihe iitone. Inde qeejjechino daakkona bo biriitocha uumiyoch daaggo daamona showon daammichi qaawittinnoona shuunoch giyaanena'on sheeron dabbitinnoona shaddo daammemmonon iitone. Daakkona mekaanayzeeshine goyon kuppiyona xuruttinon quyona uumiyo ebommono shuune malle halleeto mooch uumiyoch wofaashina'o koonjo geddemmoch arichiitone. Ebiche tiyaa shuunet shuuneena'o riipporto giddeta booyo giito tunemmona injon qoodetina waane shalligo giddeta booyete. Gattona bekkebeet ikkikke wofaashina'o qaawitinnoona shuunoch gimi qayo, shuuneto mooch bekkebeet irteena'o tiitete. Bunoona investimento michiyaafeena'o ebommono bare goye gattona waammoch koonjoma shuuno qaawihe gettete. Woraafe investimente shago goorooche gooroch daakki boomo bireeto tunemmona 2016ch baach 16 biliyoone kaapitaale kobariyoone getteto. Gaachechina'o uumiye shuunoch tunem eretton tattona dane qayo, xephe uumiye erto bareena'o gatto qaawitinona daachecho tuneyaachemmoch tuniyo xoobooche tiite. Woraafoch beeta xaa ayyere hinnoona showe koton gaacheta yeeyoona yeettinon xiishiyo ebommono tophiyecho tuno hakkiyemmoch ubbiyona qiico geddemmoch echeto tunemmona bekkebeet shappe ga'eena'on tachona kuppe ga'on dabbiyo qaawimmo tunone getteto. IFeDeRi goye ministere goye investimente gatte deeteno Dokter Sofiya Kaas bo biriyoona gogeecho tunet irteena'on gogoona biishona qaawet uumiyon deewo qaawihe iitino tunemmona qelli wofaashina'o goye uumiyoch gimona maccon shaddoch hakkim shuuneena'on shuunona ebommono bune uumiyona eksporte daqqon quyona gabiyon tacho qaawimmo tunon malletetone. Qaawe bobbe uumiyona 1870 hektaare budon uumiyona 204876 kuntaale yeeyon danoch shuunee beeto tunon Xalle dubbiye goyo kitaamite quyona ibaare shuune koore kexo arichiite. Koore kexo 2017 maare natti qaawe uumiyona bobbe uumiye shuuraarikke xoobon geddito bi tuno gettete. Dubbiye taate daniye mooshoche danet Tsiyon Taaddel giddiyemmine. Xalle dubbiye goyo kitaamite quyona ibaare shuune uumiye koore kechi wulleeno doono Afewerq Ademi biritoomon showe asi dittinon kettiyoch yeeyona yeettinon diciyoch qaawe gooreena'ona 1160 kuntaale yeeyon gaachona 60 hektaarooye dambe budo dawiyemmo tunono biritone. Xalle dubbiye Biltsiginne Paarti gatte koore kechi wulleeno doono Afeeto Gebre Mikaa'eli bo qoodona shuuneena'on kociyona yaabona teknolojin gaachon diciyona maaye bushartinon xiishiyo qaawimmo tunono biritone. Xurtino quyeet bunon maachi gabiyoch giddiyona agetoch tophiyecho tuniyoch andi kottii ibaariyona maaco kuxxi shuuno qaawihe iitone. Xalle dubbiye inde qeejjechino doono Attirsi Shatachi bo qoodona qaawe uumiye shuuneena'on ubbe kaattona gawaatona maaye bushartinon xiishiyo qaawimmo tunono biritone. Leemaat turufaatona maanjeemmi che aafoona bune yeeyona dubbiyoch kotteet shuuneena'on qaawe gooroch beshona kupphiyo qaawimmo tunono shalligichitone. Yoochi tepphona gijje shiijjona gaawe daacho deewoch ubbiyona ibaariyona maaco kuxxi shuuno qaawimmo tunono biritone. Xalle dubbiye goyo kitaamite quyona ibaare shuune uumiye koore kechi wulleeno doono Afewerq Ademina shuuraarikke sanado giddeta iyaatiyo giite. Shuuraarikke xoobocha qoode shuutina'o echona qoyiton tiijjitina'o tunemmona ebich wochona biriyo icheta xoobo toochite. Oogetina'ona jecheti noorebechina'o ta naachech yechaa no giddeta hane qihena'o dabbii beeti shaggitina'on shaahiyeete. Hanena'on yaabona ciiroch beddaha echina goo gedditoo Marsheet Seef, ta neechino qannona gooch geddemmoch oogetina'o taallone. Digge gooro tuneba.